So kiya de ina mosa kiya yayung cbeyo. Manu sa mkyayung paru qsiya qnduli nami bbeyo me mosa yayung mkyayung wa. Qnduli nami mkela meniq ko yogi. Mosa namu, mosa namu tmuremu bolung inu di. Ina mosa tade. Niqan kiya sna maanu, ruru maanu kiya cbeyo elu paru, yayung paru, ruru kiya uri. Mnsngari qsiya, so yqeyaq peni. Hana smalu tkanan kiya de. Ma, tena ku paru uri, yaku ka han pqlahang sa qsiya mesa tmekan. Kingal ali peni. Oh, spoda daha elu qsiya ma, pdaan da qsiya kika qsiya kiya ka. Tmekan na. Tmekan na. Niqan ka haya ma. Ima ka smalu kiya han tmekan kana seediq? Ini na kela smalu ini heni om nupo. Koko msalu yami. Kingal sapah niqan kingal. Niqan ma musu upu suri uha ta tmekan kela ali han. Kingal na beling ka haya semento kiya de santo yonto tkanan na kingal ali. Asi yahi mangal bubiyan. Teka nali de, yaku ku maha mesa tmebas ki hama sa icing kan. Mhedu tmebas pesan tkanan de ngalun ka kinesa mu, ini tekan paye gu mu di peni. Tmekan dengan ma. Qlhangan mu na wa, yaku qmlahang hina. Qlhangan icu angal seediq beras kiya de han. Ma, bubiyan de kndalax nepah bubu mu de, moda mapa daha ka ata mu de. Menaq ku naq hiya, so diki ku riyung. Nasi laqi saya de menaq namu himurux namu peni ruru. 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 Uka sseediq ka ssiyo. Qsiya nila, qsiya nila kana maanu naq seediq menaq hiya peni, yqeyaq kana kiya de. Ma ruru kiya ka. Maanu ngayan na kiya? Tkanan qsiya. Tkanan qsiya. So ku hari qmnita cbeyo. Oh, qmnita ku menaq ka yqeyaq na. Kingal na yqeyaq na ima da Awi Nokan hi sbicaq ku. Kiya, kiya, kiya. Ya, mntena kiya on. Ano qsiya ka, asi ka niqan qsiya ka elu qsiya kiya han. On. Ma, ya uda huwa mesa da, wada mcngiyun. Ga hini na, qtelun hini qsiya kiya nana. Ngalun na torok. Haya torok. Ma, kika niqan ka asu mesa, musa tuting hika qsiya. Stenge de, tok, tok. Kiya mtekan na. Asu na. Niqan asu. Asu. Ini qhuriq ka so beras tkanan so macu. Ini teheya. Menaq ka. Oh, mesa teheya. Hini ka duhung na. Ma maha so tkiya mu ka bukuy laqi ni ka, anu ka, ptinga qsiya. Mstehe, ini hena. Nda huwa mesa di kiya, wada mcngiyun hari uri da. Tkanan kiya wa. Ma tkanan kiya de spun da smalu alang. Ya, ha, sekian tnsapah. Duma naq so ita mtswai de upu daha. Oh. Ma, mstehe nanaq de, kingal sapah kingal. Ma, ada ka, uka naq ka so yaku rudan de, hai ta ku tmekan paye nihan mesa ku de desun daha. Mgaalu rudan cbeyo. Ma bobo na mhedu namu manu da kesun so tekan manu? Tekan qsiya. Tekan qsiya ni. Ma bobo na ini mu tekan ni de niqan ka kikai, kikai de, ya, niqan ta berah kikai na duhung han na. Mekan namu duhung ma kika musa namu tmekan kesun stekan qsiya nii di. Un. Ma, mehe. Tmekan cida ini srherah. Ini. Ini. Ini pndngus ne na cceka ma. Bobo na ke niqan ta kikai tmekan paye de ini ta salu tekan qsiya uri de. Tmekan ta kikai de. Malu ini cuwak ka kiya, maka tmekan ta duhung de Cuwaq ya. Cuwaq kiya han. Manu so paru duhung na. Paru duhung na. Oh, iya. Ika tmekan santo. Oh. Netun so ki paru de uxe na hari mpcuwaq nganguc kana tnkanan da. Ma acu han semento kana sesiona, netun na so cuwaq de sesikun na tu besan pratekanan. Pau tunux. Malu tunux. Malu tunux. Ima tmgesa smalu so kiya? Ima naq mkela uri peni, laqi ku cida han. Ye tena meyah tanah tunux di, ye mua. Tena meyah da. Tena meyah ka tanah tunux di. Un. Ye uxe tanah tunux tmgesa. Kela ye ima, laqi ku cida uri haya ka. Hangku daha pqlahang beras tkuanan, nasi klaqi saya uxe meenaq qmlahang sapah tkanan kiya wa. Kana so pyqeyaq ne tanah tunux meyah tmgesa yamu han. Tanah tunux han. Oh, kmari kana yqeyaq tanah tunux na. Ma netun so kiya de, ye uxe ma so tanah tunux ka tmgesa kiya tkanan ki. Ma tanah tunux taihi psana yqeyaq. Telu ni meyah smalu hiriyo haya pusu paye de. Telu ni di kiya do. Tas dun hot nhani bale pusu meh paye cbeyo. Taihi hana pkpeyaq psisili mapa buro qahun dapa ma smalu taihi. Ani laqi biciq ppantiq ka kingal dahun taihi. Snegun bukur bubu. Mapa taihi hampa yqeyaq. Buro sudu, buro sudu kiya? Buro sudu kiya duri hampa qleqah dapa han. Mhedu qleqah dapa de. Oh, gtun ka sudu kiya. Gtun dungan ma. Cwiqa qsiya dungan ma, ma kika lakan he. Niqan kiyoso uri ima ichiban mkela smalu taihi. Niqan kiyoso tanah tunux cbeyo. Kiya ka ini selaq dheran kana psa taihi ki ma. Paha ta hiriyo saya de smelaq hari dheran. Iya ma paru pusu na paye ma ini henu. Asi kkntiyan paha taihi ma paha hiriyo kiya paru riyung pusu paye cbeyo. Ini namu, ini salu hiriyo ka tanah tunux han? Ini, taihi. Oh, na taihi. Mapa meen taihi slaqi ku cida na. Wa kesun mapa da mhuriq ka taihi ma. Wa kesun di kiya? Ini qhuriq. Mana san pqleqah dapa na ma. Kingal na kiya. Kingal na kiya. San hini kiya ma. Wada temaq cida da qahan dapa de. Hang mutu tu hini. Haya gnutu. Oh. Kiya, mnita ku kiya. Mnita ku tama so kiya. Smalu taihi ki peni. Un, utun dungan. Ma malu ka saya yami hari ndure psa nami lubuy di ma psa mi rawa, tulu smi riyaka di ini ma apa di. Mulus riyaka di. Wada dmudu malu ka so tnggesan Telu di peni. Niqan tiguwa di ma, niqan riyaka di han. Cbeyo hana kima han. Asi ma smalu riyaka ni we, ye tanah tunux mha pukela ye Telu? Telu. O, Telu mha pukela ni. Telu kana riyaka nda. Ini na kela tmulus riyaka mqedin de uka naq uri. Mtara laqi rseno, hampus tuku pila kiya da. Ada ku naq mrseno ku. Kela ka tmulus kima ma kela ka tmulus riyaka. Mrseno ku. Ini naq tbleyaq tama so hayan. Kikdaw mkana di. Uxe, cbeyo de, uxe egu riyung beni so krururu, malu egu riyung bolung da ka, henu kiya krururu cbeyo. Poris. O, malu egu riyung bolung. Kela ima, kana karang peni. Egu riyung kiya da mata cbeyo hayan slaqi ta. Kiya hama. Ma tmabu babuy de we san mtswai ya, msbaki kiya, han smipaq neepah ma. Msa baba macu de snkana laqlaqi. Ani naq heti macu de, mhedu rmangi biciq bale baba. Baba di kiya de wada sugun na, mtswai di kana msbaki di. Mda adis kana baba macu. Mta hbaro naq nijo nami de hama. Netun so yaku de teru laqi mu de mkela mepah de smkana uri han. Rima naq laqi so qbsuran uri de smkana uri. Mani ka mbung wawa kana kiya di. So kiya rudan cbeyo. Ini sliqi sapah de snepah. De snepah. Wake so mati sli. Tehean daha. Mu ada ktetu ka dheran kteteun mapa uri. Kteteun mapa uri. Uka naq brahan. De sama ssriyu hudi mapa. Ssriyu hudi sena mapa ma. Ini malu na rudan cbeyo, netun so tmabu ta babuy de, musa smelaq macu, hada macu han, musa smelaq mribu kesun daha kiya da. Ma, hetun na, anu ka babuy su ga musa rmudu macu mesun. Asi buy awi puqun ta. Anu tikuh musa smelaq bqerus mesa ka tena babuy. Tama na lbi kudung. Awi mahun. Ma ya ada madu kan tama mu. Ma so kesun na msberu odis. Musa tmrudu smalu, rudu macu hidis mu. Ada asi buya puya na tama sa. Awi wada mbun da, madis kana bruberu na di, wada na han tmrudu. Ya. Ntawi. Tamhen han. Dehe anak mhen. To daha rudan kiya de. Handa smelaq naq sa, rehengun tama. Splawa kana ka dadan de. Spuun mekan wa, uxe brigun. Spuun biqun dadan. Kesun na 分享 hama. Mbebege peni. Ni sun ka babuy we, smelaq sure plawa so kana ka, ada ta spuun mekan ka babuy na cuxan uri. So ke rudan cbeyo. Mare so manu ka so kiya mpplawa de. Mpplawa da. Mpplawa na. Ini alih dadan. Ye mtdadan nanaq ma. Mtdadan nanaq mtswai. Kana msbaki di peni. Hbaro dhenu. Hbaro, hbaro naq laqi daha dungan ka wada ta pcau. Asi qdey pure kiyan mremux ka babuy? Sugun daha. O, sugun daha ka nngari na. Pure bilaq ma, ini masina wada mtswai na naq, handa smelaq lmiq, nepah, baba macu. Mhedu naq mekan ngedun kana bilaq. Ini qdey mekan sugun daha nngari dungan. Ada desun da. Desun sapah. Ya kesun na. Manu di, manu ka 公平 mesa kari Telu de manu kari Seediq? Ptblayun daha maasu. Ha? Tblayun daha maasu. Ptglayun. Tblayun. Tblayun maasu. Oh, ni sana ke saya ka mlabu kapa di peni. Uka so kiya rudan cbeyo. Tblayun maasu. Sepegun daha nanaq ka seediq hama riseno ka moda mntena nsugan. Nga di pngkingan kesun daha ta bubiyan peni. So kiya. Uka ka lmabu kapa, ini uka namu na kapa cbeyo hama. Uka. Malu ka saya niqan kapa, ma biciq pupun sbiciq psaan lubuy ha. Kela mesa mu maha mekan psaan lubuy lukus sama. De uxiya de kngalun ka kapa de muhun da hiya ka manu di, nsanda mekan di peni. Waso brayo ma, waso blebun kiya slabu rudan. Kiya yamu cbeyo hama. Naka niqan buc ke perok, naq perok. Iya, ma. Ka brahan. Tuting kana ka lmbuan namu. Begu na uri. Uka brahan desun ka begu uri. Uka. Ono naka so. Ana so hei. Wawa. Wawa na peni. Ya ini kesa hei cbeyo, wawa mesa. Ini wawa mesa. Ma, nngari ta pnuqan de nsuro. Nsuro kiya di. Nsuro kiya. Ma ni tnaq hedu mekan iso ma mhedu ku yaku. Ani tnaq mangan mekan su ido bubiyan. De kena ta mesa biqi ku tikuh isu dungan. Wada ta mhedu mekan ka isu ita. Ma, niqan na gnalu se biqan su tikuh ka kuxul naq biqan na daqi. Ma, mle mita kiya ka rudan. Biqi pntikuh de, wada naq mhedu mekan de, biqi pntikuh kiya malu, mesa ka rudan. Iksugan pntikuh dungan, ka laqi ini ka hedu mekan de. Kiya ka ini tgdiyan laqi cbeyo haya ma, bleq masu ka rudan. Mesa masu ka ani naq so, niqan so puqun de, kela mu, bleq masu ka ppuqun kiya mhedu, so naq mekan so de mhedu di. Uxe mu bale kuxul yaku ka hei wa, miying ku paru buut na. Uxe ku ni biciq ni. Malu ni hei ni stamam. Uxe ku biqi ku gaga so, ka buut ka haya. Uka hei. Uka hei, ke ku hom. Sega qmita mesa paru kiya. Paru tnten. Ma paru kiya mesa ku mita ku paru kiya, smkuxul ku paru. Ini ku skuxul na hei na. Buut de maha paru tntean da kiya. Paru tntean ka hei de. Biciq nhani bale. Biciq ma ka hei. Manu cibang mkuxul yaku. Rqenux, ngungu rqenux. Ke cibang bale kuxul. Ngungu rqenux. Rqenux de. Naka urung keni. Mntena dapa. Un, un. Ru. Sei ru ke senta kiya. Ini ku skuxul nagaya ma. Malu ngungu na ni Obing pule hepoh stama ma. Ma mekan ku, teyang knmalu mesa ku. Ada ka hmang, biqi ku ngungu na yaku tama mesa ku. Uxe ku buut na di biqi ku ngungu na kesa. Mao ku. Kiya ni puqun de, manu de, bleq bale mesa asu kana puqun han. Oh, bleq mesa asu wa. Ini mhemut. Hlama uri tkanun ta sugun uri. Rudan cbeyo laqi peni, mekan knhade sugun. Ini naq hada mekan ini naq. Smeku ma ini pngaangan sneku. Laqi cbeyo. Bobo na de. Uxe ku yaku hlama nda saadux de kesun. Ini itas. Eda, huwa kesun psti duh ini ku qita ka kiya da. Ye ta uxe psaan bobo puniq. Kiya na duhun daha. Anu, psaan bobo puniq, kan puniq cbeyo. Ini pali pun ka duhun daha. Kika niqan ka manu de. Manu uxe niqan ka anu daha manu de. Kadi, kadi. Ha? Uxe kadi peni. Anu wa, ini psetuq kiya han rudan cbeyo. Diyangun daha kana ka hei han. Kiya ka psaan daha bobo puniq de kika malu ring uqun hlama tnkanan. Malu ring wa? Malu ini ku skuxul uxe ku hlama ni tama saduh kesun. Ita ita. Hanta hama pstiduhan. Uka ka pnuqan uri ka laqi peni. Mekan bicaq na nengari de dekan nisan tama qrasun rudan na biqun na nengari rudan na laqi. Tas. Iya qdaan ni sahawan se. Ni nam qdese biqi ya bubu sma koko sulis. Mkela ma sbudan cbeyo. Ni selaq puqun uri. Ini selaq puqun. Manu dulu siling nama. Mhedu ta hari pnuqan ta so laqi do. Manu di. Netun su qmulun ido saya mekan su. Pnsekanan mu. Uxe ku mekan. Ha? Uxe ku mekan. Wada ssoki pqdiya ido yaku hama psekanun su ido ma qmulun saku. Bale ba saya de naka yaku ka psekan ido ma ka. Naka smkesun qmemun. Manu ka uxe su di. Naka mso kruwa so ndaan su cbeyo peni. Uxe ku mekan de. Kada kiya di ssiling ta. Ni ssiling ta egu wada srngagun da. Wada kana smapuh dma. Bale ba smiling ku ndaan sbiciq han. Anu, kika ndaan sbiciq musa ku tdiyan tlenga umin pawan han. Wada ta kana kima bbeun ku mangal laqi. Ngalun laqi deun dungan. Ini ku daha ngali laqi ka yaku de. Bale, bale. Mura naq cbeyo yami mu. Tena, mu uya snami uri we. Bbeun sense mena gako hama. Meyah sapah dungan. Niqan ka laqi meyah mrengo mesa bnbean sense wa mesa. Muman beebu rudan dungan. Yani niqan nanaq kika henu namu kiya manu diya. Ini tehei na. Un.